Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көтлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмг Таңһчин бичкдүдин садикуд көдлмшән эклҗ чадҗана. Таңһчин һардачин шиидврәр саглҗ бәәдл хөн сарин 9 күртл давулгдҗана. Дәкәд болхла, 60 наснас үлү наста әмтн бас саглҗ бәәдлиг бәрх зөвтә. Шиидвр Хальмгт коронавирусн инфекц сөрдг оперативн штабин сүүрин ашт батлгдв. Регионд немр сурһулин болн государственн биш сурһулин учрежденьс көдлмшән эклҗ чадҗана. Бичкдүдин садикуд Роспотребнадзорин неквриг бәрҗ көдлх зөвтә. «Пандемия мана таңһчд баһрҗана. Эн мана эмчнр болн бәәрн әмтн дааврта кевәр бийән бәрсн, оперштабин неквр күцәснә аш. Бидн цуг церглтсин болн ведомствин күцәсн сән чинртә белдврәр бичкдүдин учрежденьс секҗәнәвидн», — гиҗ Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков темдглв. Урднь региона толһач Роспотребнадзор, эрдм-сурһулин министерствла хамцу бичкдүдин учрежденьсиг көдлмшт белдх сурврмуд тодрхаһар хәләх даалһвр өгсн билә. Көдлмш цуг некврлә ирлцүлҗ күцәгдв. «Бамб цецг» фестиваль мөрн сарин 24-лә цуг санитарн-эпидемиологическ неквр бәрҗ, Целинн районд оперативн штабин шиидврәр давулгдхмн. Фестиваль давулсн кемд һол оньг йиртмҗ, тег болн бамб цецгүд харлһна төрт нерәдх кергтә гиҗ келгдв. Керг-үүлдвр һаза аһарт давдг бәәдлиг тоод авхла, давулҗ болҗана гиҗ Хальмг Таңһчин үүлддг Роспотребнадзорин заллтын толһач Джангр Санджиев келв. Сойлын болн туризмин министр Саглара Тюрбеева керг-үүлдвриг цуг неквр бәрҗ давулх кергтәг темдглв. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Алдр Төрскән харсгч дәәнә 76 җилин өөнд нерәдгдсн сүүрт орлцв. Диилврин өдриг цуг неквриг бәрҗ, сәәхн кевәр темдглх ик белдвр кегдҗәнә. Сүүрин йовудт дәәнә ветеранмудыг йөрәх төр түрүнд хәләгдв. Элстд давх акцд бас оньг тусхагдв. Давсн җил Хальмгт давсн цергә болн шишлң техникин парад региона әмтнд таасгдв. Эн җил бас иим керг-үүлдвр давулҗ, авъяст тохрах тускар келгдв. Әрәсән олн регионмудла хамдан Хальмг Таңһч «Бессмертный полк» цуг Әрәсән акцд бас орлцхмн. Энүг Роспотребнадзорин тәвҗәх социальн зааг бәрҗ давулхвидн гиҗ Хальмгин Толһач келв. Дәкәд болхла, цуг көшәс болн бумблвс ясгдх зөвтә. Эн җил давсн җиллә әдл баһчудын олн акцс болхмн. Байрин тәвҗәх күслин негнь өвкнрин алдр тууҗиг хадһлҗ, үй наста баһчудт үлдәх күцл болҗана. Эпидемиологическ бәәдл олн офлайн керг-үүлдвр давулх арһ өгх гисн нәәлврәрн Бату Хасиков хувалцв. Сүүрин чилгчәр Алдр Төрскән харсгч дәәнә 75-на өөниг белдҗ давулснд «Победа» бүрдәһәч комитет вице-премьер Ирина Шварцманд, Хальмгин Таңһчин селвгч, РИА «Калмыкия» директорин дарукд Станислав Рамазановд, Элст балһсна толһач Дмитрий Трапезниковд, Хальмг ик сурһулин ректор Бадма Салаевд, Хальмг ик сурһульд сурчах оютнрин профсоюзн организацин ахлачд Ильяна Юсуровад ханлт өргв. Бату Хасиков Хальмгин гиичнрлә, Москван «Новая школа» сурһуляс ирсн баһчудла харһв. Эдн эврә седвәрәрн өргн зура тогтаҗ, мана таңһчур ирв. Дөрвн өдрмүдин эргцд мана таңһчин тууҗла болн сойлла таньлдв. Харһлт сән болв гиҗ региона һардач темдглв. Сурһульчнр олн зүсн сурврмудар соньмсв. Эдниг сойл, экономик, туризм, цифровизац болн йиртмҗ харлһна төр соньмсулв. Сүл хонгудын эргцд ковид-19 гемәр 12 күн гемнв. Нәәмн күн күндәр гемнҗәнә, эднәс һурвнь ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана, нег күн өңгрв. Инфекционн больницд 234 күн орв, гертән 612 күн бәәнә. Давсн долан хонгин эргцд хаалһд зурһан зеткр йовдл учрв, 10 күн олн зүсн шав авв. 26 җолачнр согтуһар машин залсн бәргдв. Эднәс тавнь урднь машин залх зөвән геесн улс болҗ һарв. Радонежскин нертә келн улсин гимназин 10-гч классин сурһульчнр түрүн космическ диктант бичв. Эн акц цуг Әрәсәд давҗ, сансрт түрүн күн ниссн 60 җилин өөнд нерәдгдсмн. Орлцачнр 20 сурврмудт хәрү өгх зөвтә бәәсмн. Болв хәрү өгхд школд сурсн медрл баһ болҗ бәәсмн. Тиигәд көвүд-күүкд эн төриг урдаснь сәәнәр дассмн. Орлцач болһн сертификат авсн деерән Юрий Алексеевич Гагаринд нерәдгдсн «Сын России» дегтр авв. Урднь Элстин школмудар «Сын России» нәәрүлҗ бичлһнә марһан давсмн. Энүнд тавн күн диилвр бәрсмн. Эднә көдлмш Цугәрәсән марһанд илгәгдв. Дииләчнр Роскосмос госкорпорацас үнтә белгүд авхмн. Иим керг-үүлдврт орлцсн көвүд-күүкд шин халхар медрл авна гиҗ РЦО-н директор Борис Муджиков келв. Таңһчин «Педагог года» марһана муниципальн девсң төгсв. Байрин кемд Бичкдүдин бәәшңд дииләчнриг йөрәв. Эн җил марһанд орлцхар 30 һар эрлһ багшнрас орсн билә. Цөөкн өдрмүдин эргцд орлцачнр дамшлтарн хувалцҗ, эврә сурһулин төсвлә таньлдулв. Дөрлдәнә ашт багш-предметник янзар негдгч орм Элстин 17-гч тойгта школын багш Елена Гучинова эзлв. Сән гисн педагог-психолог Элстин олн янзта гимназин психолог Ольга Люмджиева болв. Бичкдүдин садикудын дунд 26 тойгта садик өмн һарв. Олн үй әмтнд оньдин багшин магтгдна. Багшин туск айсмуд байр кехлә давтгдна. Күндтә үүрмүд, эндр мана Элст балһснд йир ончта өдр. Юңгад гихлә, шин багшнрин оддуд мана хальмг теегиг сәәхрүлҗәнә, тернь маһд уга. Ода мана багшнр ямаран түрү цаг эс болв чигн, бийән әрвллго, уха-селвгәрн хувалцад, мана күүкд-көвүдиг сәәхн җирһлин хаалһд орулҗ йовна. Җил ирвәс орлцачнрин медрл өсәд йовна. Эдн эврә шүүҗ авсн эрдмдән дурта улс. Дииләчнр таңһчин марһанд орлцхмн гиҗ эрдм-сурһулин министерств темдглв. Әрәсән Герой Батр Гиндеевин таңһчин футболын секәтә турнир төгсв. Эн җилин харһлт 20-гч болв. Районудас ирсн 17 болн Элстин команд марһанд орлцв. Наадна болн ямаран команд диилсн тускар мана дарани зурацас медҗ чадҗанат. Теңгрин бәәдл серүн болв чигн, командс сәәхн наад үзүлхдән белн. Давсн җил Әрәсән Геройин Батр Гиндеевин турнир пандемия болсн учрар давсн уга билә. Тиигәд эн җил сән наад үзүлх кергтә гиҗ орлцачнр келнә. Эн җилин марһан тооһарн 20-гч гиҗ темдглх кергтә. Евгений Катенов марһанд 2006-гч җиләс авн орлцҗана. Тиигхд баһ наста спортсмен МВД-д көдлмшт орсн цаг билә. Тер кемәс авн «Динамо» хамцу командт наадҗ йовна. Ода Евгений чемпионат сән кевәр давна гиҗ темдглв. Росгвардин орлцач Санан шин эклҗ наадҗана. 2019-гч җил эднә команд диилвр бәрсн билә. Эн җил бас диилвр бәрхдән спортсмен иткҗәнә. Хойр өдрмүдин эргцд олн зүсн организацмудын болн структурмудын 17 командс чидлән сөрв. Пандемия болв чигн спортсменмуд марһанд белдсиг үзҗ болхмн гиҗ Әрәсән Герой Батр Гиндеев темдглв. Амр биш дөрлдәнә ашт түрүн орм Хальмг Таңһчар үүлддг МВД-н команд эзлв. Хойрдгч орм Аршан Зелмнь команд авв. Күрл медальмуд зарһин приставмудын командт күртв. Аҗин Светлана, Карнуса Делгр, Бадмаран Владислав, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.